Samay le', sgi yoh sé kap an yèng. Vithi khong kaan sé kap dé' Kamhmu' i'. Sé kap, sé tang geer. Ti la' ma vithi sé tang geer na. Hana to ni. An phean. Vithi khong kaan sé kôk. Gi'na' ga aad chi nong mee kôk ñè', thaa mee kôk nam ni aad chi sé s'maay la ga tô yat ya' ga chi guuñ leey ni. Riat tong riat dô' na, thaa riat pông ga chi haan né, thaa va kôk haan ga bé bir sim aad chi bé guuñ. Ni, dé chi buk s'oong ga siap sé phea va ga man, gi s'oong thèm kham pede yong ko bian dé. Sim tok gi'na'. Gi'na' ga ring hing la bén sim. Pam rèng ma ngay thi ni. Vithi bèp phɨn baan an bɨan dé' pik. Tap dé na bé ke du. Aduh. Ma lèv pan nguay. Lam sa me'. Es na ay. Sé kap lang thi song. Gi'na' ga mee kap kan mooy nèv ganay tè va gay dat pian tèng tang geer. Gap ta sna. Ni, ni, lông gi mooy hnuay. Nay jrutah hnuay, ga nay kbaar hnuay ni, blia, blia. Gi ni lè, pa blia ma hun chi lam chi mooy. Ñaang nooy dé' kalèk mé ni kon, hay labe' la ni. Tal lo lè. 'Nɨng kbaar hnuay ka 'nɨng iik. Iya, sama. Ô, pat lèv.